Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei layơ kơtơ̆ng bơngai bu pơma khan: Lui kơ Kră Yang bĕ, na tơdrong arih lu bơ̆n gô ling lang tơ'bơ̆p lơ tơdrong pŭn hiôk. Gô ưh pă đei tơnuh hin, jĭ jăn, dah ơh sơngon pơmat tat bơih. Tơdah noh đei tơpă, lei bu mă ưh kơ 'maih lui kơ Kră Yang hloi? Mă lei, tơdah kiơ̆ Kră Yang lơlăi hăm minh tơdrong arih 'bônh 'biơ̆, lei yua kơ liơ kơdih 'Bok Krist đei rơih iŏk yak năm lăm trong 'bĕnh kơ tơdrong jĭ pơmat tat? Păng tơdah trong yak kiơ̆ Kră Yang lăp tơ'bơ̆p dôm lu năr hơđơ̆ng, lei lu bơ̆n hăm gơh mơn đei jơhngơ̆m hơdai hăm dôm lu bơngai oei jĭ pơmat tat, ơh sơngon lăm teh đak 'nâu? Năr 'nâu, năr 23 khei 4, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jayce O'Neill hăm kơ̆l 'bai Jơhngơ̆m pran đơ̆ng dôm kơ rơka. Kơkuh kơ buăl, lu nhôn hiôk chơt đei sơng iŏk buăl mơ̆t lăm trong yak kiơ̆ Kră Yang. Anih mă đĭ đăng dôm tơdrong hơpơi wă gô jing đei tơpă. Anih noh ưh kơ đei jĭ jăn, đĭ đăng bơngai gô 'mêm hơyă kơ buăl. Păng jên kư̆m đei đơ̆ng kơpal plĕnh jur tơ ala. Buăl gô đei sơng iŏk minh tơdrong arih hiôk 'lơ̆ng hơđơ̆ng ưh kơ tơtăm tŏ sĕt hloi. Mơ̆ng rŏ kơ 'lơ̆ng hơyă dêh trŏ ưh? Bơngai lui kư̆m lơlăi thoi minh khul pơpôi lăm teh đak. Mă lei hơyă hloh kơ noh dơ̆ng, ưh kơ đei pơthi băl bu hloh kơ bu. Păng đĭ đăng bơngai đei tơpăt dih băl. Trŏ thoi noh, buăl đei rơih iŏk trŏ anih bơih. Dang ei kăl kơ pơm hla ar mơ̆t tơkhul, păng buăl gô đei tơdrong arih mă kơdih đei hơpơi wă. 'Nâu hăm trŏ kơ trong yak kiơ̆ Kră Yang mă buăl tơchĕng khan kơdih oei yak năm rim năr ưh? Dah pơma pha khan, 'nâu hăm trŏ kơ tơdrong hơmon mă buăl đei ră roi hăm bơngai nai wă krao gah krao wơ̆n lu sư kiơ̆ Kră Yang? Năr 'nâu, inh 'bôh đei lơ nơ̆r bơtho nhen thoi tơplơ̆ hăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Inh kơtơ̆ng ưh kơ tŏ sĕt 'bai bơtho gah tơdrong mơdrŏng păng pơklaih. Mưh lăp tơdrong tơ'bôh 'noh pơm kơ bơngai nai hlôh ưh kơ trŏ khan, tơdah bu oei tơnuh hin dah jĭ jăn, lei hơbŏ 'noh tơdrong tơ'bưh lăm lu sư hăm Kră Yang oei đei tơdrong. Đei minh 'nu buăl đei pơma hăm inh khan, tơdrong hơmon chăl arih kơdih noh bơih nơ̆r kơdranh 'lơ̆ng hloh wă klah asong gah Kră Yang hăm bơngai nai. Inh tơchĕng pơwao lơ dêh gah tơdrong 'nâu. Tơdah kư̆ kơ arih lăm minh teh đak mâu 'brê, lei pơm thoi yơ lu bơ̆n gơh minh jơhngơ̆m hăm dôm lu bơngai ti mă mơn hlôi đei tơ'bơ̆p tơdrong 'mêm mơnat 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Kră Yang? Kiơ̆ kơ inh 'noh, tơdah lu bơ̆n kư̆ kơ pơjăng lui khan trong yak kiơ̆ Kră Yang layơ kư̆m tơproh 'lơ̆ng, hơđơ̆ng ưh kơ pơmat kiơ. Lei pơm lơ liơ lu bơ̆n gơh minh jơhngơ̆m hăm lu bơngai ưh tam mă pơwao hlôh kiơ gah dôm tơdrong pơhngol mă lu bơ̆n đei roi tơ'bôh? Tơpă, mưh lăp đei dôm lu hơmon kiơ̆ thoi nơ̆r pơma hlĭch hlăch, mă inh kơdih kư̆m ƀôh anat kơ hlôh. Kiơ̆ Kră Yang, ti mă layơ noh minh trong yak năm ƀônh thoi lơ bơngai oei roi tơƀôh. Dôm lu tơdrong pơmat, ơh sơngon, mă lu bơ̆n đei hlôi tơƀơ̆p ưh kơ trŏ noh bơih tơdrong hlĭch ôh. Mă tơpă, trŏ kơ dôm tơdrong noh bơih tơmam mă Kră Yang yua wă tơgŭm lu bơ̆n hlôh băt păng ră roi hăm dôm lu bơngai oei pơmat tat lăm teh đak 'nâu. Dôm lu rơka đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ sĭ noh tơdrong đơ̆ng kơdih bơ̆n. Athei lăng tơ Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu lu bơ̆n. Sư tơpă gơh jur tơ teh đak, lôch păng iung arih, lăp dơ̆ng ƀơ̆t đoh đĕch. Thoi noh kư̆m đei tôm bơih wă pơkeh tơdrong jang dŏng pơklaih bơih. Sư ưh kơ kăl kơ bơtho kơ tơpôl, ưh kơ kăl kơ dŏng tơgŭm bơngai pơmat tat, ưh kơ kăl kơ lĕch đak măt yua kơ bôl buăl, păng ưh kơ kăl kơ chu iŏk tơdrong lôch jĭ pơmat tat thoi noh. Mă lei Sư đei rơih iŏk pơm thoi noh. Yua kơ kiơ? Inh đei jet kơdih tơdrong noh. Păng inh tơchĕng minh lăm dôm tơdrong yua kơ kiơ noh bơih yua kơ Sư hlôh băt kơ tơdrong pran đơ̆ng minh jơhngơ̆m. Ƀok Kei-Dei, Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu, đei jing kon bơngai ưh kơ sĭ wă dŏng pơklaih lu bơ̆n, mă kư̆m wă kơ mơn đei trŏ tơpă dôm lu tơdrong kiơ lu bơ̆n đei hlôi tơƀơ̆p. Dôm tơdrong jĭ pơmat, dôm tơdrong ơh sơngon, dôm tơdrong pơlong lăng lăm chăl arih 'nâu. Sư ưh kơ sĭ minh Ƀok Kei-Dei ataih dêh, lăp dơ̆ng tơ kơpal ăn tơdrong juăt păng athei lu bơ̆n pơm kiơ̆. Sư bơih minh Ƀok Kei-Dei jê̆ hơdai, păng Sư pơ'lơ̆ng pơma hăm lu bơ̆n khan: Inh gô wă sơng iŏk đĭ tơdrong pơmat tat đơ̆ng teh đak 'nâu, wă tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ tôch mă inh 'măn ăn kơ kon. Sư đơ̆ng đei bơngai plơ̆ plĕch Sư, na Sư hlôh băt kơplah buăl đei bơngai nai bâu roi sa ƀơm đơ̆ng rŏng. Sư đei bơih bơngai 'nhŏng oh juăt dêh wih rŏng achăng lăm kơplah jơ Sư kăl kơ lu sư hloh. Lei na Sư hlôh băt kơplah buăl đei 'nhŏng oh kơdih plơ̆ plĕch. Sư đei pơ̆ng tơ kơpal 'long pơglang, kơhoh păng đei che bơle ƀơ̆t anăp tơpôl. Na Sư hlôh băt kơplah buăl đei ơh sơngon, kơplah buăl mơn ƀôh kơhoh păng mơlâu, yua kơ dôm lu tơdrong ưh kơ đei bu gơh kĕ pŭ iŏk. Kơplah Thôm ưh kơ lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu iung arih, Sư ưh kơ chrih pơma kơ sư dah bơtho tơƀôh lơ tơdrong. Sư lăp chro ti ăn păng wă kơ Thôm pel lăm lu rơka đơ̆ng Sư. Lăm kơplah noh Thôm lui ngeh. Buăl ƀôh noh, mưh lăp kơplah bơngai bu lui ngeh tơpă, lăm kơplah ƀôh ƀơ̆t tơm măt, lăng ƀôh lu rơka đơ̆ng buăl. Inh ưh kơ băt yua kơ kiơ dôm lu tơdrong jĭ pơmat tat, ơh sơngon đei truh hăm lu bơ̆n. Mă lei, inh băt kơ minh tơdrong khan: Tơdah lu bơ̆n tam mă tơƀơ̆p tơdrong pơmat tat, lei pơm liơ lu bơ̆n hăm gơh wă minh jơhngơ̆m hăm dôm lu bơngai oei pŭ iŏk tơdrong ơh sơngon lăm teh đak 'nâu? Thoi noh, kơplah lu bơ̆n tơsơng chơ̆ trong yak kiơ̆ Kră Yang thoi minh trong lơ̆k pơkao bre, hơbŏ lu bơ̆n oei ƀơm hơtŭt tơdrong jang Ƀok Krist. Kon bơngai rơhing kơ tơdrong tơpă, păng lu sư gơh ƀôh tơdrong pơang dah hơlĕnh đơ̆ng ataih. Yua kơ bu kư̆m băt khan ưh kơ đei tơdrong kiơ lăm chăl arih 'nâu bơih 'lơ̆ng tơpăt ngăl mă ưh kơ đei rơka jĭ. Mă lei tơdah lu bơ̆n pơ̆n nuih ăn kơ lu sư ƀôh dôm lu rơka kơđinh lăm ti bơ̆n, dôm lu trong năm pơmat mă lu bơ̆n đei hlôi tơƀơ̆p, păng tơdrong tơplih hlĭch chrơp mă Kră Yang đei bơ̆ jang lăm chăl arih bơ̆n, lei mă khan dôm lu bơngai ngil ngŭl hloh kư̆m gô wă kơ mơ̆ng. Buăl ưh kơ jing pran hloh kơplah adrin ôn hlơp dah ưh kơ drơ̆ng dôm lu tơdrong pơlong lăng kơdih đei hlôi tơƀơ̆p ôh. Mă lei, buăl gô jing nuih pran hloh kơplah buăl pơ̆n ră roi gah dôm lu rơka đơ̆ng kơdih. Yua kơ noh bơih jơ̆ tơdrong tơgŭm bơngai nai lăng ƀôh tơdrong mơsêh Kră Yang. Thoi nơ̆r Sư đei pơlung lu bơ̆n lăm Tơdrong Tơƀôh, chăl 12 trong 11: Mă lei, jei lu buăl bơ̆n, yua kơ lu sư gơnang kơ Kon Triu Ƀok Kei-Dei lôch tuh pham tang lu sư, păng lu sư adrin ră roi tơdrong Kon Triu, lu sư ưh kơ 'mêm kơ akâu ôh, lôch bưh arih bưh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă 'mêm, kon băt tơdrong arih 'nâu ưh kơ trŏ lasơ kư̆m tơproh 'lơ̆ng, păng kiơ̆ Ih ưh kơ sĭ wă weh wer đơ̆ng tơdrong jĭ pơmat tat. Mă lei, kon lui ngeh noh lăm dôm tơdrong pơlong lăng, Ih oei hơdai kon, chông anhăk kon, păng yua kơdih dôm lu rơka đơ̆ng kon, wă tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat Ih kơ bơngai nai. Apinh tơgŭm kon, 'nĕ kơ ôn hlơp dôm lu rơka đơ̆ng kơdih. Mă lei, pơ̆n nuih ră roi kơ rim bơngai, nhen thoi minh nơ̆r kơdranh arih, gah tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Ih. Apinh ăn kơ kon minh jơhngơ̆m băt mơnat, tơgŭm dôm lu bơngai oei jĭ pơmat, wă kơ lu sư lăng ƀôh tơdrong 'mêm mơnat Ih lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong arih 'nâu ưh kơ 'lơ̆ng tơpăt ngăl, păng trong yak kiơ̆ Kră Yang kư̆m ưh kơ trŏ minh trong ƀônh. Mă lei Kră Yang oei yua dôm lu tơdrong pơmat tat, tơdrong pơlong lăng, noh wă tơgŭm lu bơ̆n băt kơ minh jơhngơ̆m păng tơgŭm bơngai nai. Lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ tơsơng chơ̆ minh tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt ngăl, wă pơm kơdranh gah Kră Yang. Lăp kăl kơ arih 'lơ̆ng tơpăt, pơ̆n nuih ră roi dôm lu tơdrong kiơ kơdih đei hlôi tơƀơ̆p, păng ăn kơ bơngai nai ƀôh khan lăm rim tơdrong, Ƀok Kei-Dei oei ling lang tơpăt, yua kơ rim rơka lăm tơdrong arih lu bơ̆n jơ̆ tơdrong tơƀôh kơ tơdrong pơklaih păng klaih hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang. Mưh lăp, dôm lu rơka noh bơih tơdrong gô tơgŭm rim bơngai ƀôh băt kơ Tơ'ngla mă lu bơ̆n oei gơnang păng kơkuh. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.